Nuam na sana, bangci mu na hia le? Thupi peuhmah hi. A khatveina Zomi Christian Fellowship mah in om in, mi zong tampitak hong pai, zong nopci mahmah hi. Tuni Zomi Christian Fellowship mate, amah fellowship na tungtawn a maw, a min en, i Zomite, i Christian te maw, Zomi Christian Melbourne a omte fellowship na neikhawm ni i cih mah bangin a mate, i fellowship na sana le ei kei le maw, kithutuak na sana ahinate ah bangci na sa a, nuam na sana le? Ka ummawh sangin a thupi sa zaw peuhmah ing ei. Bang hang hiam cih leh pawlpi namkim zong pai phial mah hi lel mate. Tua hi a, biakpiakna zong nuam. Praise and worship te zong, Pasian phatnate, biakpiaknate zong nuam. Tua khit teh kithuahna teng nuam. Ina tuin zong, ya, drink tuamtuam khawng zong ne kha ding hi hangin hampha peuhmah ing ei. Topa thupha hi ei le, tua le mailam ah bangci, kha, i zomto suaksuak le hoih na sa, bangci leng, i bangci thapiak nop na hia, hita kisam na sak khawng a om na le bangci mailam ah bangci leng na ci a? Mai Christian Fellowship i cih mah bangin a, Christian i cih pen Kha Siangtho makaihna mah thupi pen in maw. I Topa in a, Kha Siangtho in hong makaih peuh le mailam hun ah hoih toto ding hi cih pen kei upna le kei lametna hi. Hei, lungdam mah ei le, mailam ah Kha Siangtho makaihna kisam lai hi cih mate, tha, kisam na sak pen maw, ko tung hong pulak khian hi mania lungdam peuhmah ei, Topa thupha hong pia ta hen aw, lungdam. Tuni hong pai thei maw? Pai thei ing ei. Ei, nuam na sana le, bangci suakta na kisana? Nuam mahmah ei, tua bang ka na nop ka sak hun zong om kei ei. Na lawmte tawh na kimu ngeingai na le? I ngaih teng tawh kimu kei ina maw, hun bang tomsa peuhmah ing ei. Tua mah i lunggulh a mate, Zomi Christian Fellowship a kibawlkhia hi na, i hih tungtawn ina maw, nang tuni i hunte mate, praise and worship ahi zong maw, i biakpiakna ahi zong, lasaknate bangci sa na hia, bangci muhsa, hoih na sana le? A vekin hoihsa ing, hun bang tomsa zawzen ing ei. Praise and worship hi ta le, thugenna khempeuh maw, pastor tegel thugenna hi ta le maw, la kisa khempeuh zong hoihsa gai ing. Hi mah ei mate, Topa thupha hi ei. Mailam ah tua fellowship pen neih tohtoh lai ding a, na lunggulhna bangci ngaihsun na hia le? Ka laisai nipi sim bang hi le a ut lai ing ei. Amen. Tua le, hih i tua fellowship a ding mate, makaite tungah i zong, khangnote tungah i zong, panmun nei khempeuh tungah bang tha na pia nuam a? Ken maw, kum khatin nih vei bek hi kei ni na, kha khatin khat vei bek hi ni ci a tha pia nuam kei ve. Ki fellowship ziahziah ding maw? Fellowship ziahziah ding ei ve. Tuate, ei pau khawng, ei lai khua thei khol lote zong tu na, tua bang Zo la khawng sak uh te mate, khangto kisa mahmah ing ei. Hi peuhmah ei mate tua pen. Lungdam peuhmah ing ei. Lungdam ei le. Hello. Ei. Tuni Zomi Christian Fellowship nuam na sana? A laisai nuam sa lua, kipan hak lua hang. Ai ve, mailam ah bangci leng ci, kipan baih le ut zaw na hia, ai kei le kipan hak le ut zaw na hia, bangci na muh ina tuni na kikhopna? Nuamsa peuhmah ing ei, mailam ah zong a vaihawmte zong siam ina, Topan thupha hong pia hen la na, mailam ah i zop toto ding ina Topan thupha hong pia hen aw, nang uh nungak tangvalte zong la siam thei mahmah uh ci ina, lawm mahmah ung ei, kei zu a cianpi pawl ina tha ngah mahmah ung ei. Lungdam peuhmah ei le. Piang tuni hong pai thei? Pai thei mah ing ei. Nuam na sa le le, bangci sa na hia? Nuamsa lua. Mailam ah zong maw, hih dan i neih theih zelzel nading ina, khangnote maw, i kithukhat theih nading ina hanciam semsem ni ci ina gen nuam ing ei. Tuni i hih pen Zomi Christian Fellowship ahih ciang maw, nang muhna bangci na sa, fellowship na sana le? He, khangnote zong hih dan a i hih ciang pen kisatsuah tawm ina, hih dan i hih pen hoihsa mahmah ing, mailam ah zong hanciam lai ni a kuamah takin ci ina, ken gen nuam ing ei. Lungdam peuhmah ei le. Thei maw nang tuni? He. Nuam na sana le, bangci sa na hia? Sa mah, mai lo. Lungdam peuhmah ei, nang nong kihel thei maw, tha ngah tuam peuhmah ung ei maw? Kei zong lungdam. ci ta, kei zong lungdam ei. Mailamte zong a, hih sangah pi zawzaw in ah, mihing kim semsem ding. Mainawt ding. Lungdam. Lungdam peuhmah ei le, pi. Kei zong lungdam. U Piang, nang tua hih Zomi Christian Fellowship ah maw, bang lamah tavuan la na hia? A thu a bel upate khensatna, khangnote praise and worship ah hong makai in cihna, la makai hiam bel thei keng in ah, a nasep lamah makai ding hiam ka hiam bel thei keng ei. Bangci i na ngaihsut dan in maw, tangtung na sa na? Tangtung ka sak khat a bel khangnote kei i upmawhna sang Pasian a upna mahmah uh tawh maw, ei bang makai a hong koih uh hang a pen, Pasian a itna uh hang in ah, hih bang a lawhcingna tampi maw, nen in zong mu khin ni in ah, tampi tak kilawhcing hi cih tua Pasian hoihna mu ing ei. Music lam khawng e le i bangci haksatna a omna le, bang teng i nang lam panin ah maw, i na buaina a omna, a senpi gaina na khempeuh, van khempeuh tua tuni a ding in ah. Ok, music lian tawh kisai pen, a hun nei khawng hi leng bel, a buaina ding khawng bel om khol ken cin, ahi zong a tutung a pen i hun tom mahmah. Ni nih ni thum sung khawng a music khawng kivaihawm ahih ciang a pen, hamsatna tawm khat bel om maw, ahi zong a tua kawmkal ah, Pasian ngompihna, last minute cih khawng a pen, i van a kim pan cih khawng in ah, ahi zong in ah, tuate in ah hong dal zo lo, tuate in ah hong dal zo lo in ah, hih bang a, bangci ding hi a, hih bang a kilawhcing cih mu thei hang, lungdam. Tua le mailam ah mate, hih dan a in ah Zomi Christian Fellowship maw, i a hih ding ciang in ah mate, hih toto lai ding ci zong za in ah, hih ding ciang in ah bangci i kisam, bangci leng, bangci deuh leng ci kisam na sak themkhat nong gen thei dia le? Kisam sak pen, dika Pasian biakpiakna mate, ZCF ci ciang fellowship, ei tapidawte ki fellowship na hi in ah, Pasian biakpiakna ci ciang in ah Lai Siangtho sung khawng ah zong, tumging tuamtuamte tawh Pasian biakpia cih hi in ah, pawlkhat in ah dai dide zong pia thei. Ahi zong in ah hih lai in ah mipi tawh biakpiak nading pen tumging khawng mah, tuhun tawh kizui in ah, tumging khawng mah kisam ahih ciang in ah, cute in ah gelkhol maw. A hun tampi tak lai in ah gelkhol in a mun khawng cih khawng hi leh, mailam ah khangnote lam, khantoh nading pen khangnote tungah tampi tak mu ti ahih ciang a maw, khangnote lawptheihna tampi tak om leh pen tua hi leh, kikhangto mahmah in um ing. Lungdam ei le maw, Topa in mailam ah i na tavuan na laknate ah zong maw, Pasian in ompih ta hen la maw, i na kipiakkhiatna tungtawn ah Pasian in a tampi tak, a zah tampi tak hong thuksak ta hen cih hong gen nuam ing ei le, lungdam ei, Topa thupha maw le. Topa thupha mimal kim, Topa thupha hong pia hen aw. Hello, Vanpi. Nang hih tuni hong pai thei maw? E, hong pai thei. Bangci na sa tuni hong zekai pian deuh le cin kilawm ve aw. He, tuni vai tomtom ni kiciang a hong zekai pian. Bangci na sa le tuni ZCF mate, Zomi Christian Fellowship a kibawlna bangci na sa, i praise and worship te ahi zong ahih kei le lasakna tuamtuamte, i thugenna hunzatnate ah bangci na mu a? A vekpi a bel hoihna hiang hian a, a kiom khop ciang a, khangnote tun hian a, nasep khop ciang a khat le khat kithei maw. Tua ciang a, pawlpi kiledanna zom nawn lo e, khat le khat, manlam hun ding maw, a ding a bangci a ken a hoih a mu hi. Hian a i bawlkhop pen worship te zong tuni bang a hoih mahmah maw, vekpi a, siate zong te le vekpi a hoih sa hi. Tua hi le mate, tua pen maw, hih fellowship pen maw, khangnote a ding hoih na sa, khangnote a tamzaw pen lam kipial thei mate, ahi lo na lam a kipai thei. Hiang in a hih dan a fellowship i hih ciang Pasian a ding i cihna mate, kipawlkhawm a Pasian i biak ciangin khangnote a ding bang na ci sa, khangno tam na sa na, thangah huai na sa na le tuni? Khangnote tuni bang hi le thangah peuhmah ei. Tua ciangah hih worship te bang tuni khangnote bang diang ziahziah in a tuni hiang a, a man ciangah zong na sem khawm maw, van khawng sempih, tua pen, hih bang thangah mahmah in kei ka muhna bang hi ta maw. Ok. Tua le mailam ah hih ZCF mate fellowship neih khawm ding in a hoih na sa, bangcin na ngaihsut a tha na piak nop a om na, ahih kei le kisam na sak khawng khat hong gen ve. Kei bang, hih bang hi le, hian hi le bang mailam hun ciang a ding zong hoih ding maw. A hiang a, hih worship late bang hih, bangci dang a Hillsong kei le Planetshakers late ci le maw. Khangnote lawp thei ding khat tuni ken kisam sa bia ne. Tua hi ciang a, hih dang ciang a, hih songte, kei Planetshakers late, tua late sa leng maw. Khangnote a ding zong nuam ding ci ding mu. Lungdam peuhmah le, a kicing takin ka dotnate hong phisak hi, i Vanpi tawh Pasian a thakin thupha hong piaksak ta hen. Amen. Bangci hi fellowship na maw, bang lamah tavuan la na hia? A awn na peuhpeuh ah. Oh, a diakdiak in a e. A diakdiak in em ah. Em lamah mate. Bangci tuni em theng na buai lo kei na le. Nuam lian ei tuni. Nuam lian maw. A hoihna le bangci muh na hia hi fellowship tungtawn ah mate na muh a kei le na kisam na sak bang munah kisam sa na hia cih khat nong gen thei dia? Kicing sa ing, hoih sa ing. Mailamah e bangci hi fellowship pen zop zo tuaktuak ding hoih na sa na le? Hoih sa mah ing ei. Lungdam peuhmah ei le dotna khempeuh hong piaksak mangpu tua Pasian a thakin thupha hong piaksak ta hen. Amen. Nang? Kei Shasha ni ngei. Shasha, okay. Tuni inang, hi Melbourne nong zinna a mate, tuni a khatveina ko Zomi Christian Fellowship nei inah hita nong kihel theih pen bangci na sa le nuam na sa na le? Kipawlkhopna khat peuhpeuh pen a kipat ding haksa in maw? Tua banah a tawp ding haksa zaw lai. Inah hi ka tuahkhak pen hampha kisa ingin. Amah i kipawlkhop ding thupi maw? Kipawlkhopna i cih pen, a gim a tawl khat na om masa inah a vaihawm le a gimte a om in tuate i makaihna zong i zuihsiam ding thupi in te maw? Lungdam peuhmah ei le tua le ZCF mate hi Zomi Christian Fellowship a ding mailamah hi fellowship pen zom toto leng hoih na sa ei kei le mapai makaite tungah maw i bangci thapiak nopna na nei a kisam na sak khat peuhpeuh nong gen thei dia? Zop tohtoh pen hoih in, tua i zop tohtoh theih nadingin a kisam bang hiam cileh thuakzawhna kisam. Kamdangin mikangpa gen ni cileng price piak kul, a phuakha piak kul, a man piak kul. Tua pen i thuakzawhna le i hih keikaina, i hih teiteina kisam. Tua khit cianginah pilna le hauhna bek tawh kipawlna ding zo loinah a thupi penpeninah veina awlmawhna, kideihsakna ngiat maw? Kiveina, phamawh kisakna, kitheihpihna, kitheihsiamna, understanding mate. Tua pen kisam mahmah in mu ing. Lungdam peuhmah ei le makaite tungah a kisam penpen ding ahi a kisamnate i Sia Khen No in tuni hong pulak khia hong go eite tha hong pia hi mania Sia Khen No tungah lungdam peuhmah ung ei Sia, Pasian thupha hong piaksak ta hen aw. Kei zong hih bang hunpha ka ngah khak maninah i Zomipihte tung ka lungdam bek loin hong bawl Pasian tungah lungdam ing ei. Tuni ZCF Fellowship noptakinah a man cianginah mate bangci na feel na hia le bangci Pasian hoihna mu na hia le tua themkhat nong gen thei dia? Mihing ngaihsutna hileh a piang lo ding cianginah a ki-ummawh hi napi mihing nasepna hi loinah Pasian nasepna ahihna pen a thakinah Pasian ompihna a thakinah muh ka hih maninah lungdam mahmah ing ei. Tua le bangci sa ni a hi fellowship suah mate tha na ngahna a kihih khempeuh phatna biakpiakna ahi zong maw? Ei kei le hanthotnate ahi zong khat le khat i kifellowship nadinga lasaknate ahi zong mate tha ngah huai na sa na le bangci sa ni a? Tha ngah mai ngei. A diakdiakinah khangnote i kipawlkhopna nong dinkhopna uh pen vantungin etkholhna tawh kibang ei. Thupi mahmah ei. Tua khit cianginah la kisa khempeuh zong gupna la bekbek kipawlkhopna ding la bekbek le a diakdiakinah Seven Day Adventist-te banginah a tua ZCF a ding taktaka la khat hong phuakin mate tuate bang pen a lamalte ka ngaih cianginah thupi sa mahmah ei. Inah hunzang tenah gupna lo tawh bangmah piang thei nawn lo ahihna le gupna ngahna sungah nuntakna siangtho ding tua bek mah hong mitsuan tinten tuate zong thupi sa mahmah ing ei. Tua hileh tua ZCF Fellowship pen mate nang pen i chairman ah tavuan a la mate tu laitakinah, tua hih maninah hih tua tavuan na lakna munah mate na din munah bangci hih pen mailamah i kizoptoh lai dingin hoih na sa a, ahih kei leh bang kisam na sa a nang din mun paninah tua themkhat nong gen thei dia? Mailam hun cianginah limtakin thu ngena gelkholh sitset dinginah tua pen hoih sang a, tua pen kicing kei ka cihna hi kei inah ahi zonginah mailam hunah gel zo lai leng zong tua sanginah a hoih zawkna pawlkhat om lai in um en. Mailamah i themkhat i a sisinte khawng hoihtakinah hih siset khol ding mate. Gelna tupna sawmna khempeuh pen hun tom lua mate, gel dan hun tom lua ci tua. Hun la phot ding a cina maw? Tua, tua. Lungdam peuhmah le, hih banginah i dotna khempeuh mate ong kicing takinah ong phisak hi. Tulaitakinah ZCF Fellowship ah chairman a sem mate pana cin, Pasian in a thakin thupha ong piaksak ta hen. No zong Pasian in ah mailam hunah Zomite a tawisang Pasian a minthangsak ngiat dinginah Topan thupha ong pia ta hen.